Telah terjadi di Desa Tonggorisa, tepatnya di Dusun Doro Dungga. Deh, ada kampung nahu ni? Kasus pemerkosaan kambing, tersangka berciri-ciri tinggi, pakai baju hitam, berinisial MC. Anjay! Nebi kai nahu ni? Inisial nahu MC ke. Mhank Channel. Be, be, poda pana ena ka, hidom putih berita di FB ke. Diterima mu. Ngge'e di rakam hu. Tuntung hade ne, made lalo nahu we. De, poda ja lenga ro, nggak nyangka lenga ina. Nyangka au, maringu. Wa'u kai jo siwe di dunia. Aku dunia kalah mu lenga e. Ai perkosa mbe'e lenga e. Nah, ki mate hano, ku made kafe, lillahi ta'ala, ku made. Ya, ake bukti mu ndo ko, kompe kana mbe'e ke. Mate hano kompe kana mbe'e len hampir ku sambele lalo balana. Tira dou makalai mangara ni se MC ka. Nggomi Mhank Channel. Ai to nuntu ringu, nahu mu ngaha wa'u re. Ba imbi nggomi nahu berita dou di Facebook. Biasa mpa ne ma wangi dou jama ke. Iyo kai nuntu made hal nggomi nahu. Aina turu peca ki cula ta dei re. Tira dou makalai mana e. Ciri-ciri ka. Dese na. Kani baju me'e, inisial MC bade, de Mhank Channel. Ba inisial MC de nahu lalo pala. Siapa tahu BE, capi, bai, dua mena re, MC, MBC, capi. Ba nahu wali pala. De nahu ba sama hewan ede ni, belum nebi ka nahu. Toba. Kombi si nahu mana e. Ma ciri-ciri dese, kani baju me'e, inisial MC, ede nahu mana. Ndadi wa'u re. Lao, lao, lao pesa ke. Kalintang. Lao, lao pesa ke. Lao, lao pesa ke. Lo na di sana tempat di aku ni. Aku mau tanya mau sol waten. Iyo. Nah, tempat di hari. Luar biasa kan, ho. Nahu ma lao si rasa, au. Nahu ma lao, lao pa ngoa sa rasa bahu min pa sambe re. Lao, lao, lao. Pala hade mu. Ba disa na ba, mana ko sambe, po kona maringu. Ko jama ke, be, po kona nggahi. Po kona maringu ipi ke. Ba nuntu ringu, no, ndede re. Pale matung, tuta mbi'a, tuta mbi'a. Woi, Mhank, au bete ke kese re. Mari, ngukro. Ita ke Pak Haji tiwara makalai setar jeans di pai wontu mu. Lanta benco si ita gampang jaga wontu. Pala mau tuta mpete re, nggahi setar jeans, nahu ka ma tua. Sampe to'i toba, toba. Ita, ita. Neka bate ke mbani tutua ake. Ya, lalo mau teme, Pak Haji, apa jaga kereta? Au ra mate dula mba bau? Mati iki lalo ja, ya, utu umbo ndake. Ita ke, wento joko ni ade. Au si nggahi kande re nggomi re? Oi, tani na mate. Ringa ma nahu mate, mate, ringa ma nahu kande re. Nah, ka re dou ma hade sawa toro do akande ne. Ini alasan makalai. Sawa kai mu ngane na kana ke. Mai dore, mante nake tempo ka wo'o. Kombi cowa ke. Ndai ka nahu kande re. Au si ita ke. So nyambung di ita ke. Iyo, mate, mate ra, de ringa ma nahu kande re. Ana ngupa to dosa mada, Pak Haji. Ngupa dosa mada ita ke. Kombi ne wara ni wa'u ade ka nahu jauh si. Serakake. Au jauh kata dari kise. Tua, tua cara ambil mereka. As bate betan udah kaim re. Tadu wara japu ni. Na bune. Ne'e ra ulu piti ke nggomi. Oh. Wali o ku ngolo mai lampa pese di sedu cong lampa ne. Ne'e ra ulu piti. Ndon tadi mbei ku ita. Kone ngaha ndai ke mada tiwara na. Mai ra e. Mai ke mone lo tiwara na. De hina mbei nahu ka re. Ne ke bune ke mada. Kone mada ke kalaho di dou. De wara na seru ndende. De, ita ba ke bentul ka. Kone ngaha mada tiwara piti ku. Kone ngaha mada tiwara na. Dalo ka au. Mai mbei japu piti re, nahu penti ke re. Ita dek ma dola ka au, Pak Haji e. Ngoa du tiwara ne. Aku lo ka au. Mbei mada ke di mau ita. Mai re, roci ra. Re pole pala nuntu ita ke. De hina mbei nahu ka pecepe re. De, kone ne'e mbei mada au, mbei mada. Lo tiwara na. Ngon tiwara piti mu sarupia. Dompe mpoto isi ke. Da uru rusa ba ita dompe dou. Dompe mpoa ke tiwara isi na. Isi dompe ke. Kertas mada ke. Kertas lao kota, kete be dompe ke, be piti. Ede wara makalai ro re. Au di urusan dompe dou? Makalai re mbei japu. Kala be no, no kertas. Ya, one mkani dompe dou isi na. De au urusan ke ba ita. Au kate tembe. Ma ne'e di raho ka nahu pede re, hina mbei nahu pede re. Au di raho ke ita? Jaga. Jaga romo. Pede re. Pak Haji, mbei ja rongko nggahi re. Jangan mate mau. Dari kita sudah kukit. Sai koki au ha? Sai koki au? Sai koki lo mau ita, Pak Haji. Pede re ne'e raho ku ulu ja piti nahu pede re. Selalu nuntu ka raho ulu piti na. Bune ai, Pak Haji, tamra mbei ku ulu doho piti. Kone si bos nggi tiwara, Pak Haji, tio ra mbei ma ita. Bos ba ita. Bala bade hina mbei nahu ake mpa ni. Sopan kita sudah. Lain ndede. Maka ulu na caus biasa kaina. Nahu ro asa mu. Oi, nuntu dou tua, dan tano da, tano ro. Lain ndede, Pak Haji, ira e. Jawab betul sal betul ka. Nuntu si ngupa dosa mada mu, ira e, ma ita ma tua ke. Oi, kaina. Mai mbei piti re. De. Wah, aku tiwara na, ulu mu tu. Setengah mati ka mana e. Lah, ku ne'e nuntu ku, deni asa mu wa asa mu. Oi, puasa mene. Dou tua e, nuntu lo dou tua e. So sopan cawe kisi. Iyo ta. Kai ka sopan, santabe ta, iyo ta, bune ta, ndede si nggahi re. Santabe ta, bune ta. Mbei ja ulu piti re ni. Iyo ta, tiwara piti ta mada e. Ede si ma caru re. Tenang lah orang gue. Iyo ta. Oh, lama ke, harus raho piti ima ke. Pai da ngoa du sarasa sia bahwa sia perkosa mbe'e tu. Iyo, lama karingu ka dou ke, karingu ka dou ke, raho piti wa'u. Deh, wara Aji Karry ma ti nggo koro re. Dei, ana wali ka ko kati ma rama dana kin ho re. Nggahi kai nggomi re? Dei. Wali ku bani talu make ke. Jauh tio ni nahu. De mada ma tio sia ka otomatis bohan ita nahu tio ni. Tio game nahu kande re, ma sama lo ndake makan haus kande re. Nahu ma ndede na tio game ku sato'i. Kombi ma giri ku ita ke. Giri au? Aduh, ai, bal, ai. Wasa ma repo dua ne taho. Jo, jo, patah dua ne, patah tolu. Hei. Ne'e ta cindai, Pak Haji. De ando bune na karanggo kai ne'e ta cindai. Fou. Ala, wati sakali, wati sakali. Cocok, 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 cocok. Ando. Mai, Pak Haji, Pak Haji. Mada mau. Ira e, ma made si ra nggomi re dua. Ma made si ra nggomi re dua.